सुन लो सेठा वाला सेठ, थे मती लगाओ बेर। सुन लो सेठा वाला सेठ, मारा सांवरिया श्री बोल, मारा बंद दरवाजा खोल। जय हो मारा सांवरिया सेठ की। का रे राहुलिया, घरे बैठो बैठो कई करो यहाँ? का रे, स्कूल तो बंद है अबार, घरे नी बैठो रहूँ तो कटे बैठो रहूँ? घरे बैठो मु यहाँ आराम थी। वा, तू आराम थी बैठो तो मु कई कई रो के अबार आपी वीडियो वणावा कई एक मस्त खतरनाक वारो वायरल वई रो, कई मालूम आपड़ो वायरल वई जावा ने आपी फेमस वई जावा। हाँ, दर्शका की वजह थी। कहो दर्शका है कोनी, वणावा आपी देखा। कसो वीडियो रे, कसो वायरल वई रो अबार, हैं? नरा ही वायरल वई रा, कसा वायरल की कई रो तू? अरे वो चाल रियो कोनी कई, अबार नवो पतली कमरिया मोरी हाय हाय हाय, तिरछी नजरिया मोरी हाय हाय, वो नी चाल रियो को अबार? अरे, वण की कई रो तू, पतली कमरिया मोरी हाय हाय। व्हाट्सएप खोलो तो वहीं पतली कमरिया, ने इंस्टाग्राम पे वीडियो देखो वहीं पतली कमरिया, ने यूट्यूब पे देखो वहीं पतली कमरिया, जे देखो जे यो यो चाल रियो है। अरे, नरा ही वणी रा, आपणे गाम का सोरा ही वणी रा वी। कई नाम वी, वणी रा था, वी विशाल वी, वणी रा था। हाँ, ऊपर। मेड़ ऊपर वणी रा था, काले परसों दिन देख्या मने, कई वणा वणे, हाँ, हऊ कोनी तो। अरे, हऊ कोनी वणती के मतलब, आपड़े तो वीडियो वणाना, कई मालूम आपी दोई वायरल वई जावा, ने आपी दोई फेमस वई जावा, ने पसे आपी सेलिब्रिटी बन जावा बड़ा के। अरे, दूसरो वणी लांगा, तू उनको नाम मत ले, पतली कमरिया मोरी, वो नो। असो लागे मु के नसंग नाम मत ले, दूसरो कई वे तो वणी ला, वन के ऊपर तो नी वणावा। वो ट्रेंड नयो है, पर वण पे सब वीडियो वणी रा है, तो मजो नी रियो बिल्कुल। असो ट्रेंड लावांगे, जण में मजो आवे, है कोनी। जदी फेर तू ही बता, कई बतावा, कई वणावा मतलब? अरे आपी तो मस्त कॉमेडी वीडियो वणावा। आपणे वी टीम आरजे 35 ने, मुन्ना एमपी 44 ने, वणावे के नी वणावे, वणा केरी का वणावा आपी तो। फुल टाइम फन ने, फन फॉर यू ने, नरा ही है आपणे यहाँ का, मु नरा ही का नाम याद ही कोनी, नरा ही का याद है ने। इंस्टाग्राम पे मालवी कॉमेडी वणावा आपी तो। हाँ यार, या बात भी सही कीदी थे, मालवी कॉमेडी वणावा। अबार घणा जो भी मालवी कॉमेडी वणाई रा नी, सबका वीडियो वायरल जई रा अबार के। कई जो आपी आपी वणावा है, मु तो आपड़े कई नाम को सीताराम के फोन लगाऊं। सीताराम के फोन लगन कई दूं मु, जो उन्या ई जागा, जो आपी तीनी बैठा बैठा आराम थी कॉमेडी वीडियो वणावांगा, मालवी कॉमेडी। ने व्हाट्सएप पे ने, इंस्टाग्राम पे ने, यूट्यूब पे ने, सब जगह शेयर करांगा ने, बस आपी तीनी फेमस वई जावा, बुलावा वने, है नी? अरे हेलो सीतारामा, मु कई रो के अन के यहाँ घरे आई जा यार। हाँ, यहाँ, हाँ, अटे काम है यार थोड़ोक, वीडियो वीडियो वणावांगा, ने मस्त मजा करांगा, आई जा तू यहाँ। हाँ, आई जा। मने कई दियो होती, आई रो वेगा अबार गेला में। यो ही कहता बस, यो, यो देख। हाँ, बोलो बाप घणा, कई थर याद करियो थाए, बताड़ो कई काम है? अरे काम तो कई कोनी, पर यो कई रो के मालवी कॉमेडी वीडियो वणावा ने मारो मन वई रियो थो, जो मन क्यो के वाह सीताराम ने बुलाई ले, जो थारे फोन लगाड़ियो ने बुलायो यहाँ, वीडियो वणाई ला आपी मस्त बढ़िया वारो, ने वायरल वई जावांगा, जो तीनी फेमस वई जावांगा। कई सही कई रियो मु? मालवी कॉमेडी घणी वायरल वई री है अबार। हाँ, या बात तो सही कई रो तू, मालवी कॉमेडी घणी वायरल वई री है अबार। हाँ, पर आपड़े कई नाम दे रे, वी मालवा देसी फन वारा कोनी कई? हाँ, हाँ, वीज, जो भी कई रा था के नरा ही की वीडियो वायरल वई री, पर मार तो वई नी री। जो अणा दर्शका ने कई दे यार, के वणा की वीडियो वायरल कराओ नी यार। आई तरह कई कई रा यार, कई दे अणा ने शेयर करो यार बके। हाँ तो भाई साब थी वीडियो देखी रा है, यो चैनल मालवा देसी फन कोनी कई, अने सब्सक्राइब कर दो यार। मैं भी कतरी मेहनत थी वीडियो बनाई री यार, आपके वाले यार, हैं? सब्सक्राइब करो नी यार, ने शेयर करो आपणे दोस्ता में, हैं? अणा की वीडियो वायरल कराओ यार एक आध यार। हाँ, सब्सक्राइब कर देगा वी तो सब यो है भी। बिल्कुल, पर आपी आपड़ी बात करा कई, आपी कसो वीडियो बनावा, बताओ नी। हो, अने बतावा की नु होसवा की कई बात है यार, मु वताड़ दूं नी अबार, खतरनाक कुछ चाल रियो अबार ट्रेंडिंग, वायरल, 2 मिनट में वायरल वई जागा आपकी वीडियो। हाँ, पतली कमरिया मोरी हाय हाय हाय, तिरछी नजरिया मोरी हाय हाय हाय, वन पे होने ना भी, बिल्कुल जन करा मजो ई जागा है। हाँ, कंप्लीट। अरे यार, मु कई रो के वन पे नी वणाणो यार, वो हऊ कोनी यार। मु अन्ने भी नटी गयो पेला ने, फिर तू पतली कमरिया पतली कमरिया कह दियो है, वो नी वणाणो। हाँ यार, मने हऊ नी लागे वो ट्रेंडिंग चाल रहो, पर वन पे सब वीडियो वणी रया, वो मने हऊ नी लागे। दूसरो कोई बताड़ो, आको दिन उनको नाम नी लेनो। हाँ यार ने, एक दाव नाम ले लो तो मु थने भगी दूँ यहाँ थी। हाँ यार ने। अरे नी वणाणो वे, तो या बात धीरे थी कई दे नी मने। अतरो बसी का रियो? हाँ यार ने, एक तो बुलायो घरे यहाँ फोन लगाड़ी ने। ए कम बोल, मुंडो तोड़ दूँ मु तारो। हाँ, मने नी बुलायो, अन्ने बुलायो फोन लगाड़ी ने, कई। हाँ यार, अन्ने बुलायो फोन करी ने, पर घरे तो मु थारा आयो के। हाँ यार ने, तू मन ज्यादा होशियार, मैं ऊपर चिल्लाई रियो है, ने बसी रियो है। हाँ यार, अब कई कही दूँ तो, यहाँ बाका फाड़ेगा, ने रोवेगा यहाँ। मु कई किरो पी रिया, देख मामो देखिए। हाँ, हाँ, कई कई किरो राहुलिया? यो घणो ज्यादा बोल रह्यो है। अने धक्को देन बान काड, धक्को देन बान काड अने। अरे, मु कई किरो, ती दोई लड़ो मती, ने सु करा, के आपी पतली कमरिया भी नी वणावा, ने यो भी नी वणावा, ने आपी तो शक्की दाल में अनके ऊपर वणाई ला वीडियो, धक्को देन बान काड। धक्को देन बान काड ने। अनके ऊपर वणीला मस्त, अने अन पे भी घणो वायरल वई रह्यो यार। अरे हाँ रे थारी, अनके बारे में तो मु भूली गयो तो, धक्को देन बान काड भी चाल रह्यो अबार। अरे हाँ, वणा बॉस कोनी कई, कुशलगिरी महाराज, बॉस नाम थी प्रसिद्ध है वी। हाँ, वणा को भी चाल रह्यो नी यार, अबार धक्को देन बान काड। हाँ यार, अनके बारे में भूली गया, अनके ऊपर ही वणावा आपी तो, चालो, अनके ऊपर वणावा। वाह दर्शका, हमें तो वीडियो वणावा जाई रहा अनके ऊपर। धक्को देन बान काड। माफ तो ने धक्को देन बान काड। हाँ, मैं अनके ऊपर वीडियो वणाई रहा, पर थी अणा मालवा देसी फन ने सब्सक्राइब कर लो यार। ए, आपा कतरी मेहनत करी रहा यार, सब्सक्राइब कर लो नी। कदे न्यू एक दान दबाणो बटन ने तो डेली वीडियो आया करेगा। हाँ यार, ने वीडियो शेयर भी कराया करो यार, अणा का। बिल्कुल अच्छी वीडियो वणाई रहा यार आपके वाले।